Diggoo waama diggoona beetote, oogee maawoona shiicheti Kafi Televizhiinee dabbechina'o, haanachichi Kafi Televizhiinooche qanneti haaneena'on echa giddetoone. Haaneena'on giddii beetoshina tookki yaagemmo taa Anteneh Fiqaad taane, ciirooch beddaahaa tookki yaagemmo. Woraafooch goyee gattoona kobeeree beeti daachoo dabbeemmooch yaabechoona qoppechoona goochi qeechoon degoona dabboona qaawimmo tunoon qaabi yaabi gime Itophiyee maccena'ochi woraafee hilee qeejechoona goyee beeree wulleeno Doono Masrashaa Balaachi ariichitoone. Beerechi 2017 maaree natti qachi agenee shuunee gaawaatee qoppoona qoppoon dabbimmi shuunee kaatee toommooch Boongi katamoocha qoppee xooboo giite. Balaacho Balaayich daakkoo beete. Xoobooch woraafee hilee qeejecheeno Doktor Injinar Nagaash Waageshi, hilee qeejecheenona goyee beeree wulleeno Doono Masrashaa Balaachin daakka woraafee guudoona dubbiyee yaabechino danee qoodeteete. Xooboon yibbaatoona qechiti woraafee hilee qeejecheenona goyee beeree wulleeno Doono Masrashaa Balaachi noo woraafooch goyoona beeti gaamini qoongachoona gaanooch shaddoo qaawiihe iitoone. Woraafooch 1.3 miliyoonee hektaaree goochemmi showoona 500,000 hektaarooye dambe bunoona qereti showo, ebo moono 100,000 hektaaree showon uumi hakkimmi daaddechoona miichii bechoo beeto tunoono gettitoone. Besheti keeji nattooch gaawaateti goyee uumee shuuneena'oche indoona 14.4 miliyoonee kuntaalee yeyooche 18 miliyoonee kuntaalee yeyooch bechoo hakkeeto tunoono biriitoone. Holtikaalchiroona wotta 42 miliyoonee kuntaalo beetooche 52 miliyoonee kuntaalo shakkiyoo hakkeeto tunoono Doono Masrashaa tiijjitoone. Teknolojii gaachee iinoon ciinnimmoona 16 tekshooch diccoo hakkeeto tunoon tiijjiti Doono Masrashi andoo koonjoo imaa shuunii beddimmi mooshooche ikkoo tunoono tiijjitoone. Woraafooch kiikkeree woy asiidaamee showon dawiyoon ciinnimmoona daachoo danee beeto tunoon tiijjiti Doono Masrashaa Balaachi bunee uumiyoon ciinnimmoona daggi gabiyooch ebiyaaf giddee beeti 30,000 toonooche and 54,000 toonooch bechoo hakkeeto tunoono tiijjitoone. Hilee qeejecheeno woraafooch beeti uumi malloongachoona teknolojii gaachee toommooch bekkee beeti shappoon qeroona moodeelee goochechina'ochi shuunee yawon baree goochechina'och qayoo, ebo moono dabbimmi gooroochoo yaabechina'ona qoppechina'ona goochi qeechina'och degoona dabboona toommooch koonjoo geddi shuunoo qaawiihe iitoone. Qiicoona giibee xooboona goyee gattechoo goyee qiiceena'on giddiyee gattoona hallee gaanee uumiyoona maadee abroona bunoo shaayoona maccaafitee gattoona koonjoo gedaa shuuneetoona shuunee toommooch bee teppeena'on gaamnoona giddeete iyaati wogiyeemmo tunehe. Boongi yeyee xuruttinee phiree sartifikeeshinee daggiyoo shimitte ageneena'o daggooch 53,014 toonee shuu'oona maacheti bunoon daggi gabiyooch bi giddiyoon ariichite. Tophiyee bunoona shaayee gideti Boongi yeyee phiroona sartifikeeshinee daggiyoo bi koceti goorooche kotti shimitte ageneena'on haddiito bi tunoon getteete. Tophiyee haanee gaacooche bi daneti haanoon Tsiyoon Taaddal giddiimmaane. Bunoona shaayee gidechi Boongi xuree yaree boshoona sartifikeeshinee daggiyoo biinee xetooye kotti and beddaahaa shuu'oona maacheti bunoon daggi gabiyooch woddittinoona xuruttinoona giddiyooch danehe. Daggiyoochi shuunee shuuraaroon beqqimmoona Tophiyee haanee gaacoona tookkii yaagoon gedditi daggiyee wulleeno Doono Yaasin Abbaa Gassi daggiyee gaacoo beshoona bunee giixechina'ona eksportereena'och beshee gaacoo immimmo tunoon gettitoone. Ebino Boongi xuree yaree boshoona sartifikeeshinee daggiyoo shimitte ageneena'o daggooch baach 53,014 toonee shuu'oona maacheti bunee daggee gabiyooch giddiyoon biriitoone. Kafi guudooche daakkoona Shekkina Benchi Shekki guudooch gaacoo ichee beeto tunoon malletechi bunoo phiraa bosheetaa daqqoo kechitooye guub kaamoona giixoo gaawaatemmo tunoon biriitoone. Giixechina'ona eksportereena'ochi kereeno Doono Seyid San Hasan boo qoodoona Boongi daggiyoo qecheetooye guub ebiyaaf bekkee beeti irtoona qaawiyaani woxxoon echiyoo hakkiyoon tiijjitoone. Bunee daggechina'ona eksportereena'ochi kereeno Doono Wondiye Mitikki boo qoodoona ebiyaaf Jimmi daggiyooch beeti kephoona kaameleena'o bunoo yechi woddee gooree wottoon yaagii beeti qooda oogetoommon irtoo beemoon shalligichichi daggee qechiyoo ebi shoommi irteena'on echiitina'o tunoon biriitoone. Boongi daggiyee shuunoo kottiyoona bunee yeyoon qaamini gooree daggooch daqqoo keyaa gabiyooch keyoo hakkeeto tunoon gettitoone. Boongi katamooch danee beeti Muslimee giibenee dabbechina'o 1446nee Ramadaanee coomoon degoo qaawii beeti asheena'ona tookkii beshiyooch hiichee qannoo gedditoommooch boono beemoon getteete. Coomoo ibaariyoon qaawii beeto tunetooch giibenee dabbechina'o ubba irteena'on degoona boono beshiyeemmochoo ceegoo beshete. 500,000 birrooye damba tunemmi woxxoon woxxoona kemeti sagidee yaggeena'on 200ye damba tunemmi asheena'och shakkiyooch hiichee qannoo giito tunoo bireete. Fitsum Tashoomich daakkoo beete. Islaamee giibenee dabbechinoona shuunoona sharatoona quyee beeti agenoone Ramadaanee ageno. Ebi ageno wotta giibenee dojjoommona yaafee Quraano nuugushoo waane kinditi agenoone getoona giibenee beeto tunoon giibenee niheena'o getteete. Hadura toona oogemmi 1446nee Ramadaanee coomoo Deci na ooyi guub kotteemmo tunoo getteete. Ebi oogee coomee goorooch abichi kottehone immi gabooch boono dihaachemmooch shalligoona Boongi katamee Islaamee giibenee dabbechino beshoona maachena xumeena'on degooch hakkimmi aftiree qiiceena'on qannayoo hakkeeto tunoon ibaariyechi komiteeno biriyeete. Andi bedda no bat bat no teto keje balle ashooch shakkem no ne ani. Gin aro mo no doonaa no doonaa yani qoodooch and gutta balle ashooch bechimooch takaakala ateton. Ebi shalligoo waato no bulliyoona irtee hoon. Irteyaano asho aallo ne. Gin irteetoo kemo hakki beet irtoona kemo hakkaan irtoona baribaroone. Kemo hakki beetoo hanaacho yaacho xoomo gii daggoocho ammi kemo hakke. Gin kemo hakkaan ashoo aynoona Ramadaanoon shagga yechayo to getochi. Shiicha anu gaba ebinno immaa beto. Baqa dess ibe be Ramadaanoon yeshochi guce be getochi. To shaaceti no meenaa one deena'o gommoosh kechaye getoch. Ashaafoosh neexe ashikisho ciinnaye getoch. Ebish beetoon noo aqimootoon illa ikkocha beetoon noo aqimootoon danetoo gutta balla ashoocho danetoo nemo danetoo none. Ebino qinco duqeeto zeyto tamiro geddeta. Ebommo daneton. Coomee gooree daggooch degoo beemmo hakkeemmo tunoon gettit ibaariyeechino. Coomee kotti goorooch shiichee qanno gedoo emirikkimmo tunoon biriyoona. Ebi degoo kupphe bi dabbiyemooch mooshoo ciinnim kuxina'o boono ga'ooch neexemmoocho echeetet. Bara shaawooch beeto no shaawooch beeto woddoo imo hakkiibe imaano beete. Hassabiibe woyo bi hassaaboon shalligoon ceechaano beete. Bal aabichoona bulla shaawooch beet asho bi hakkimoon bi giyooch bi maccooch ayno gabbayihe. Ayni wotta ayni cikki qayotoono beetooche qoodi'i. Eboommo Ramadaano shagaan beetanaachi kichi sabaasabi'i beetoocheeno aalloocheeno eche'i. Aqim aallooch dakkaame na'ooch dogeete immi wochon. Bare gaawona coomoon kotooch gibenee gooree daqqona shiiche qanno giimoon gettit Ustaaz Haydar Huseen coome goorooch xuumoon shalligo nuggushoo waane bi gaatiyoo oogetoo tunoono malletetone. Ubba muslimoochi wochoo beshiyaano gatena Ramadaano nooche ooget ageno no zu qoodooch zagajje boono qabbalemooch. Ubba masjidoon xaddayeno. Eboono miskiinoochi immeemmo wegaato giracheenooch qoodeemoon. Maftedo xoomeesheno no maacheno bo waaneena genneenoona. Ikkoochaane no be kicaane no beeto. Alhamdulillah aafichoyena beshoon. Ibaado no biinna bi na gaacheemoon degemmoono degemmoono besheemooch. Muslimoo ubba maccoo kupphaade beshemoochi wochoo beshaano gete gaawatin no beete geton. Qur'aanoo no hadiisoo Rasul sallallahu alaihi wasallam no nebii noochi bo dojji dojoone getone. Ebichi no isne sheeroon bulli bi shuuna mugata shuunoo beechi mugata ikka shachacho ikka shacho beetache geton. Ebichi ikka uro bi michi qayena bi shaaca ikka uro bi giyoo michi shaaca bi qayena aroo michi qayturo. No waanen toone nooche no wochach no gettiti hinno beeti qoodoocha gata. Ebich genneeno alhamdulillah genneenooche ikko ciqqi bara beeto gaannachooche bi beetona gaamoona aro xoomo bi guca bi yeshe hino shiwotta. Gubb boonooche yachemmooch boono ilte yachemmooch andi gaawatinnoona ebi aafi dooye tooyena beshoona ikko ciqqi imo zagajje zegaton. Gibenee dabbeecho ubba gibenee dojjoo immi beet hajjeyoon ogiyoona coomoon boono beshimoocho wochoon beshitone. Ramadaano geto yiixinne aganoon arabenyeechi hijra aqwaxaroona yiixinne agenechi shigoone Ramadaano. Ebara shaasha qemo xoomo ubba muslimooch xoomooch maccana amnomooch waajiboo no giddeeso ariiqi and zagajjeyne boono beeto wochoono beshiyaa beeton. Ebi saatooche wotta amo shuunoo qaawe gette ebi aganee daggooch shuuchati mooyno beetete ikkinno xoomee xoomo geto. Xoomee xoomo geto subooche na fajiroo kechitooche tiiqqina aabe giyemmo beddaana xoomoon duubiyemmo wooche biin quyaaqqina yago getone. Guttinnooche Qur'aanee qaroo geton. Qur'aanoo qari beshimmo Rasul sallallahu alaihi wasallam bo shuunatoommon Allahi wooche gette ebara Ramadaan daggooche agan daggooche yandini noochi mammarot nadi Qur'aanoo bi kindit aganoo geton. Ebich maache anaamu Qur'aanoo hakki beeto hakkaano lawla qechiqi dimxo waayaa beena bi beshimmoochi beshiyoo qaawiyoo in keejinnoochana sadaqo dimmo geton. Sadaqo dimmo beeti urooche aallooch qoodoo qaawiye hin saatooche ikka uro bi maahina beshiki nagate kichi duppi beeti wotta ikka badda maataano beeton. Ebich ubbiyo la bi giyoon ciinireesh oche qannayoocha ciinireesh shaace beetoon shaace beetoon qoodireesh bi xoomemmooche sadaqoono woddiyoo qaawiye ebara aganooch betele aafim beeti sadaqoona besha besho nagaton. Oogeesna'oona shucheet Kafi Televizhiine dabbechina'o, haanaa chichi Kafi Televizhiinooche qanniti haanina'o ittoosh dabbi bee yagitina'on shaayete. Haanina'on giddee bee ittooshnaa tookka yago gedditoo taa Anteneh Fiqarte ne. Echeno ade qanna'ina'oona tookki gallame yago diggo.